ဗွေႏခွန်နင်ꩻ ဖူးဝေးမွိုးဖါသီးဖိုင်ႏ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ နီသွဉ်းသီး ပေါ့တ်ကတ် အခြပ်အရဲဉ်ႏကို ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီးအတာႏ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻယို အွောန်ႏအထျꩻတွော့ꩻ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီး ကကျူံႏတလူႏလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အမော့အကျူံႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖိုင်ႏယို အီဖန်ႏတွော့ꩻ ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ အခြပ်ရဲဉ်ႏအကိုနဝ်ꩻ တဖော်ꩻနယ်တဝ်းအမဉ်ꩻ တဖော်ꩻနယ်တဝ်း ရပ်ꩻရာႏဒေႏသ သေႏခေင်ႏသေႏချာႏနဝ်ꩻမꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ အွဉ်ႏသꩻချော့ချော့ နာႏခမ်းနင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို အထွာအကိုက် အခေအနေ အဝ်ႏနယ်မုဲင်ꩻ ခမ်းသားသီးဖိုင်ႏ ဖေႏကသေထွာ ဝေင်ꩻနယ်ႏအလိုက် နီသွဉ်း ခွန်ကျော်ခမ်းတွမ်ႏ ခွေသွဉ်းမူ နင်ꩻခမ်းရွဉ်ႏ အီဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူဩ။ နီသွဉ်းသီး ကအီဒင်ႏနယ်ဒါႏ အကျိုင်ႏခရာႏနဝ်ꩻ ကခမ်းစာဗာႏ ခမ်းသားလိုꩻထုအမဲန်ဒျာႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖိုင်ႏတဲ့ အမဲန်ဒျာႏ စက်ချေကျဲင်ꩻကျဲင်ꩻလဲဉ်းသွူမꩻ ဒင်ႏနယ်ဖေႏယင်း ပရိတ်သတ်သီးနယ်နဝ်ꩻဒျာႏသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ အရီးသွူအနီ နီသွဉ်းသီး မဲန်ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏငါ ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏကို အခရာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏကိုယိုဒျာႏလဲင် ဖူးဝေးမွိုးဖါအမျာသီးတာႏ နီသွဉ်းသီး ကမဲန်ခြဲင်ႏနယ်ဒါႏ အကျိုင်ႏခရာႏနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏ ဒိုင်ႏကောင်ႏလွေꩻကို ပအိုဝ်ႏမုင်ပေ အဖြာꩻ 14 ခမ်းဗာႏဝင်ႏစာႏအံႏအကျိုင်ႏဒျာႏသွူ။ ကောင်ႏလွေꩻဒိုင်ႏကို ကအဝ်ႏဒါႏ 18 မကီ 25 နင်ꩻမလအရွယ် ပအိုဝ်ႏမုင်ပေ 14 ဖြာꩻနဝ်ꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထင် လါသျိုဝ်းဝေင်ꩻကို ပွေꩻစာႏမူတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုꩻဝေသီး အီလထမါ မူသဲကို လတားတဲ့ အီလအာနယ်နဝ်ꩻတွော့ꩻ လန်ဟဲ့တုဲးစဲန်ဝေသီး ကောင်ႏလွေꩻဒိုင်ႏကိုအကျိုင်ႏ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဝေသီး 14 ဖြာꩻ ထိုင်တုဲလွေꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထင် မူသဲဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ ကထင်ႏခါဒါႏအတိုင်ႏ တထွာလွန်ႏတဝ်း ခမ်းဗာႏတောဒျာႏ ဝင်ႏအွဉ်ႏခမ်းခါ ကိုဒေါင်ႏတဗာႏကို ဝေသီးဖုန်းတွမ်ႏ မတ်ပုံတိင်ဖိုင်ႏတဲ့ ပွေꩻစာႏနဝ်ꩻ သိမ်းထူႏခါလိုꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ꩻဝွော့ꩻတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် ကလတ်းထန်ႏချက်ꩻလꩻ ပအိုဝ်ႏမုင်ပေတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုꩻနဝ်ꩻယိုသွူ။ အီလထမါ လတားတဲ့ အီလအာ ရိုꩻနဝ်ꩻတွော့ꩻ အလန်ဟဲ့နီ ထိုင်တုဲမူသဲကိုနဝ်ꩻ အွဉ်ႏခမ်းတောဒျာႏနီ ကိုဒေါင်ႏကို အထန်ႏတဲ့ တဖေႏထန်ႏတဝ်း ဖုန်းတွမ်ႏ မတ်ပုံတိင်ဖိုင်ႏတဲ့ ဝေသီးသိမ်းခါလိုꩻဒျာႏ ထိုင်ဟုဉ် အီပသာလွေꩻ ခယ်ႏခမ်းနယ်နဝ်ꩻကြားတွော့ꩻ သꩻနဝ်ꩻ ဟုဉ်ငမ်းငိမ်းနီစဲန်။ ကဝေသီးဟုဉ်ထွာလ ဝင်ႏအီပသာလွေꩻ ခယ်ႏခမ်းကိုနယ်နဝ်ꩻကြားတွော့ꩻ 10 ဖြာꩻနဝ်ꩻ လအခွင်ꩻရေꩻတွင် လွင်ႏထန်ႏတခွန်ႏလခမ်းဒျာႏ ထိုင်တုဲလအထန်ႏနဝ်ꩻ ကွီသဲင်ႏချက်ꩻလယင်း အစွဲအကမ်း ဒိုင်ႏကိုအကျိုင်ႏ သေထွာဗာႏသွူ။ ကောင်ႏလွေꩻဒိုင်ႏကို အုပ်ချုပ်ရေꩻသား ဦးအေးမင်းတွမ်ႏ ဒေႏသခမ်းသားယဟန်နဝ်ꩻတဲ့ လွေꩻတုဲးစဲန်မူသဲကို ဟဲ့သဲင်ႏချက်ꩻနင်ႏခမ်း ကလွင်ႏထန်ႏလတ်းလသား လိုꩻမုင်ပေ 10 ဖြာꩻနဝ်ꩻသွူ။ လိုꩻမုင်ပေ 10 ဖြာꩻနဝ်ꩻ လွင်ႏထန်ႏလတ်းလလဲန် ရိုꩻကီလဲ့ ကိုဒေါင်ႏကို ကအဝ်ႏကိုက်ꩻကဒျာႏ လစ်ꩻဖြာꩻနဝ်ꩻ တလတ်းထန်ႏလဒိုန် ယိုခါ ဝေသီးခမ်းလမ်းတဲ့ ပွေꩻစာႏစွိုꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ခြဲပလောင်ႏထဲင်ႏယင်းလဲန်နဝ်ꩻသွူ။ ကအဝ်ႏကိုက်ꩻက လစ်ꩻဖြာꩻနဝ်ꩻ အဖူးဝေးမွိုးဖါဖိုင်ႏတဲ့ သွပ်ထေးဒေါရီတလဒိုန်တွော့ꩻ ယိုခါနဝ်ꩻ ဝေသီးလိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ ဒိုင်ႏသားတွမ်ႏ လမ်းနဟုဉ်ႏစုသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနန်းရောင်နဝ်ꩻသွူ။ ကအဝ်ႏကိုက်ꩻဒါႏ လစ်ꩻဖြာꩻနဝ်ꩻ ဗာႏတုဲယိုခါ ပိုင်ꩻဝွော့ꩻတွမ်ႏ ဝေသီးအခရာႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖိုင်ႏ တစီးငါတဲ့ တဟုဉ်ထွာဒိုန်တွော့ꩻ ဒိုင်ႏကိုကအဝ်ႏဒါႏ အုပ်ချုပ်ရေꩻသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏကွီခါ အစွဲအကမ်း ဆဲင်ꩻရာႏတာဝွန်ႏအဝ်ႏ လိုꩻတန်ႏချက်ꩻဖိုင်ႏအကျိုင်ႏ သေထွာဗာႏသွူ။ ဟုဉ်ဗာႏ ပအိုဝ်ႏမူပေ ခမ်းဗာႏဝင်ႏစာႏအံႏနဝ်ꩻယိုနဝ်ꩻ သꩻလွတ်ꩻဟဝ်စဲန် တစီးစီးနော်။ နဝ်ꩻယိုခါနဝ်ꩻ ခေတ်ဖြောင်ႏဒေါင်ႏဒျာႏ အွန်လဲင်း လိုꩻမုလိက်မဲ့ငါလောင်းကို ပိုင်ꩻဝွော့ꩻတွမ်ႏ ပွေꩻစာႏဖိုင်ႏ စာႏအံႏကူꩻကားလိုꩻ အခရာႏဖိုင်ႏတဲ့ ဝင်ႏအဝ်ႏဒင်ႏနယ်ဒျာႏနော် သတင်ꩻဖိုင်ႏယို လိုꩻဟော်ထွာငါ နီသွဉ်းသီးပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ ကင်းဒေါ့ꩻတမွေးတဝ်း ဝင်ႏမိဉ်ႏဒေါ့ꩻနယ်တဲ့ နဝ်ꩻစဲန် အသေဒျာႏ အဒါဒျာႏ တခမ်းနာႏတဝ်းဝင်ႏငဝ်း ရိုꩻဒျာႏ ဝင်ႏဒေါ့ꩻလော့ꩻ ဒေါ့ꩻလွင်ႏထါ ခမ်းဗာႏမွေးသား အဝ်ႏနဝ်ꩻယိုမꩻ ဆဲင်ꩻချက်ꩻသားတာႏတဲ့ လအီသွဉ်ခန် ကခမ်းဗာႏသားအတာႏတဲ့ သꩻတဟဝ်ကိုတဝ်းနေနေ။ မွေး နင်ꩻခမ်းရွဉ်ႏ နဝ်ꩻယိုခါနဝ်ꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထင်ဖဲ့ꩻမꩻ တမွေးတဝ်း ခမ်းလင်နယ်ငါကိုဖိုင်ႏတဲ့ ရိုꩻထမါအဝ်ႏအထူ သေဘော့လွဉ်ꩻမာလွမ် လိုꩻကထုမ်လဲန်အံႏဝင်ႏ နဝ်ꩻစါးသားဖိုင်ႏတဲ့ အာငါ ကွပ်ꩻနဝ်ꩻမꩻ မိဉ်ႏထီဝင်ႏဟဲ့လိုꩻ ဟဲ့ထမါဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ရိုꩻယိုမ်းသွူတဝ်း ရိုꩻထွင်ထွာစဲင်စဲင်ငါ မိဉ်ႏထွာလဲန် မိဉ်ႏခမ်းဗာႏလဲန်သွူနဝ်ꩻ မိဉ်ႏလတ်းထန်ႏချက်ꩻလ နဝ်ꩻယိုနဝ်ꩻ အမွေးဒျာႏ မိဉ်ႏအဝ်ႏခမ်းတငါးခမ်းမုင်က ကအဝ်ႏကိုက်ꩻချက်ꩻချာ မွိုးဖါဖိုင်ႏ ယူႏမျိူးသူသေးဒုမ်ꩻနေ။ နဝ်ꩻသွူနေ မိဉ်ႏရိုꩻနဝ်ꩻ ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏကို အတွင်းယို ကွပ်ꩻခမ်းလော့ꩻတန်ႏထါတွော့ꩻ ဒေႏသခမ်းသား ကချိုးခါထါ သွေးခြမ်းဖိုင်ႏ ထီႏနဲင်ꩻအီထိုအတန်ႏ ဟုဉ်ထွာနေနဝ်ꩻဗာႏ အခေနေအဝ်ႏနယ်မုဲင်ꩻ သေထွာနေ ကျော်ခမ်း။ မွေး ခမ်းရွဉ်ႏ ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏ လိုင်းပိုဒိုင်ႏအုပ်စု နောင်ကားဒိုင်ႏကိုနဝ်ꩻ ကွပ်ꩻခမ်းတန်ႏထါတွော့ꩻ ထီႏလွဉ်ထီႏတန်ႏမုထွာက ဒေႏသခမ်းသား သွေးခြမ်းဖိုင်ႏတဲ့ ထီႏနဲင်ꩻအီထိုအတန်ႏနေနေ တချက်ဒေႏသဖဲ့ꩻယင်ꩻကဲ တချက်ဖြာဗွာႏ တဖြူမိုဝ်းဒိုင်ႏဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ဒေႏသခမ်းသား သွေးခြမ်းဖိုင်ႏ ထီႏဗဉ်ႏထို နွေဒီႏခြမ်းကို နွေမိုဝ်းဖိုင်ႏတဲ့ ထီႏနဲင်ꩻအီခြဉ်ထိုဗာႏကနေနေ။ ပိုင်ꩻဝွော့ꩻတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် ဒေႏသခမ်း ကချိုးဒါႏနွေဒီႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုꩻနဝ်ꩻယို။ တချိုးဗာႏဒိုန်သားနဝ်ꩻ ရိုꩻဗာႏကမ်ႏဟဝ်သွူနေ ခွေနဝ်ꩻ ချိုးထုလဲန်တွော့ꩻ နွေဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ပါလင်လိုꩻလဲန် ထီႏနဲင်ꩻကို ခွေခြမ်းခြိင်ꩻခြိင်ꩻနဝ်ꩻ 5 ဧကလွေꩻအဝ်ႏဒျာႏ လိုꩻလင်ဖိုင်ႏတဲ့ ထွာနေနေတွော့ꩻ ဧက 100 လွေꩻအဝ်ႏဒျာႏလေ။ ကွပ်ꩻထီႏတနဲင်ꩻတွော့ꩻ ဒေႏသခမ်းသား ထမုဲင်ꩻဖိုင်ႏ ကပါလွေꩻဒါႏနဝ်ꩻ ပလောင် ဗာႏခုင်ꩻဆျာႏ နွေဒီႏ စကျဉ်ႏ ထမုဲင်ꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အအာႏသွော့ꩻအကျိုင်ႏ သေထွာဗာႏသွူ။ နဝ်ꩻယိုခါနဝ်ꩻ ထာꩻချိုးခြီဖိုင်ႏ လိုꩻစင်ꩻခဖိုင်ႏ စစအရာႏ အကားငါတွော့ꩻ အီချိုးချက်ဗာႏယင်းတလဲင်နဝ်ꩻ တယူႏတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ꩻနဝ်ꩻမꩻ ဒေႏသကို ခမ်းမိဉ်ႏအဝ်ႏလော့ꩻတန်ႏကဒျာႏထါဖိုင်ႏနဝ်ꩻ တွမ်ႏချိုးရိုက်မွိုးဒိုင်းထါ ဥုံပှိုဝ်းကဝ်ဝင်ႏခမ်းငဝ်း ဟန်ဖိုင်ႏတဲ့ မိဉ်ႏဗျုဒိုင်မꩻ လူႏချိုးရိုက်သောငါဝင်ႏဖိုင်ႏ မိဉ်ႏထူ နီနွမ်း သွေးခြမ်းကတူဖဲ့ꩻနေ သွေးခြမ်းအကိုဖဲ့ꩻနေ ထီႏတနဲင်ꩻကထိုတ်လင်နင်ꩻဒါႏ ခမ်းလမ်းကိုဖိုင်ႏနဝ်ꩻ မာꩻခါသိုပ်ဝင်ႏ ထီႏမောင်ရောင်ဖိုင်ႏအကျိုင်ႏ မဲန်ဖေႏသတိ ဒေါ့ꩻပါငါနယ်နဝ်ꩻသွူ။ နင်ꩻခမ်းရွဉ်ႏဟွေး နီသွဉ်းသီး ကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခြိုက်ဒါႏ ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ထွူကတခုင်းယို ဆဲးတနီမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်ယင်းနေ။ မွေး ကျော်ခမ်း ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလိုင် ရွှေညောင်ဝေင်ꩻကိုအခရာႏနေ။ ရွှေညောင်ဝေင်ꩻကိုအတွင်းယို ထူးခြားမု တမုဲင်ꩻဖိုင်ႏ အဝ်ႏဟောင်း ခမ်းရွဉ်ႏ ထိုင်ခြိုက်နေစမုံ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ရွှေညောင်ဝေင်ꩻကို ကလဲထုံးထူတခွန်ဒါႏဝင်ႏတခါလာ သွဉ်လိက်ကျောင်ꩻကိုတွမ်ႏ ဝင်ႏလမ်းကို တခွန်သားတဖြာꩻနဝ်ꩻ မတ်လ 30 နီꩻခိန်ႏ ခမ်းဗာႏရဲစွိုꩻချွမ်လနဝ်ꩻသွူ။ ရဲဖိုင်ႏကချွမ်လဒါႏ တခွန်သားယို ဇွန်လ 5 နီꩻခိန်ႏကိုနဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏတရားရုံး ချာလင်အမိန် အွဉ်ထွူလွေꩻဖေႏစွန် ထောင်တမ်း 6 နင်ꩻအကျိုင်ႏ သေထွာဗာႏသွူ။ ရွှေညောင်ဝေင်ꩻ မင်္ဂလာအောင်မြေရပ်ကွက် ရန်မျိုးအောင်တဖူကို ကထုးထိုးလဲန်ဒါႏ မတ်လ 30 နီꩻနဝ်ꩻ ကခုမ်ခါဒါႏတခါလာ အနားထို 6 ပေ အနားဒိုင်အဝ်ႏ 2 ပေရပ် တင်ထွန်းဦး ဟဲ့ ဗိုလ်ကြီးယို ကွပ်ꩻစွန်တသင်ခါတဝ်းတဲင် ထိုင်စက်ချေလွေꩻခိန်ႏ တခါလာနဝ်ꩻ ဝေပဲင်ချင်ဒျာႏအကျိုင်ႏ သမ်တအွဉ်နယ်နင်တဝ်း သက်သေဖိုင်ႏတဲင် ရွှေညောင်ရဲစွိုꩻချွမ်လွေꩻခန်ဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ စက်ချေချက်ဖိုင်ႏအလ တင်ထွန်းဦးဟဲ့ ဘူးကီယို လဲထုံးထူတခွန် ဝွင်ႏတခါလာ တထုံးထူတထုံးအကျိုင်း၊ မီႏထွူ ကထူတခွန်လွဉ်ဒါ တခါလာယို လွေꩻအွဉ်သေသူအွို တခြားကိုအကျိုင်း ဝေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻထန်လွဉ်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်စွန် ထူတခွန်ဝွင်ႏတခါလာအမူတဲင် တင်ထွန်းဦးဟဲ့ ဘူးကီနဝ်ꩻ တောင်ႏကီးတရာရုံနဝ်ꩻ အွဉ်ချာလင်ခန်းႏဒျာႏအမင်း ထာꩻမာꩻကဵမ်တွမ်ႏ ထောင်ႏတမ်း 6 နင်းသွူနဲ။ ထုံးထူတခွန်ဝွင်ႏတခြားသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ထုထုတွမ်ႏတွမ်ႏ လိုထူရေဖေႏငါနော နဲဒျာႏ ဟိုပုံဝေင်ꩻနယ် အွဉ်ကျောက်တန် ဒိုင်ထီဖြိုမ်ကိုနဝ်ꩻ တခွန်သား ထူတခွန်ဝွင်ႏတခြားထွူ လဲပါကဝွင်ႏလမ်း အမူနဝ်ꩻတဗာႏ ဗာႏတွေယိုခါ အခရောင်အခရံတသေဒိုင်း၊ တခွန်သားတဲ့ လတ်ထန်လကဒျာႏ ဒေသနဝ်ꩻကိုဖဲနဝ်ꩻ အောဝ်ႏသော့ꩻသွူ PNO ခမ်းသားစဲးစူဆလတဲ့ ဝေꩻသီးနဝ်ꩻ တမာꩻဖေႏနင်တောက်တမာꩻမိုင် လိုမ်းဗဉ်ရေတာႏ စဲးအသွင်စရဲတာႏဖိုင်ႏ ဝေꩻသီးကကေပ်ဒါရွဉ်နဝ်ꩻ ထူကဲတမိုင် ရပ်သားအကုခဲင်ငါတဲ့ တလတောက်နော။ မွေး ကျော်ခမ်း နီသွောန်းသီးပအိုဝ်ႏဒေသကိုနဝ်ꩻ တခွန်သားဖိုင်ႏ ကလုင်းထန်နယို ဆွမ်ႏထူလတခွန်သား နဝ်ꩻကြားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ တပေါ်ဟုံဗာႏငါတောက်နော။ မီႏထွူ ကလောဝေင်ꩻဖဲတဲ့ အတွင်ယို တခွန်ဖိုင်ႏ အောဝ်ႏထမွေးစွန်ထန်နေနေသွူနဲ။ ကလောဖဲ တခွန်ဖိုင်ႏထမွေးထန်နဝ်ꩻ အခေနေ အောဝ်ႏနဲမာ အီႏခမ်းရွဉ် ထိုင်ခြိုက်နေစမုံ။ ဖြာခမ်းနဲ အခဝ်နဝ်ꩻ ကလောဝေင်ꩻနယ်ကို ဇွန်လ 5 နီ မွေးခေအနာ 2 နရီခိင်းတွင် ထာꩻမာꩻခွင်တဗာႏအကို ကွပ်စွန် အွဉ်ဖေင်ပေခါတခါတဲ့ တခွန်သားနီဖြာနဝ်ꩻ ထူအခွင်ရေ နွို့ထူတခွန်ခန်းႏဒျာႏ ဝွင်ႏသင်ကဲနဝ်ꩻသွူ။ တခွန်သားဝွင်ႏနီ ကထူတခွန်သင်ကဲယိုတဲ့ ထိုင်ထွားစက်ချေယင် CCTV မ ကွဲးသေဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပင်းဝွို့ꩻတွမ်ႏကီစါယိုတဲ့ ဒေသခမ်းသားတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုꩻနယိုသွူနဲ။ အတွင်ယိုနဝ်ꩻ သင်ကဲဖိုင်ႏ ထူမာခွိုမွေးစွန် ပေါ့လိုဗဉ်ဝီသွူ တခိင်း မွေးရောင်ကိုခိင်းရပ်မ အလွဉ်ထူတခွန် ယဟန်သားနဝ်ꩻ သင်ကဲယင် ရွဉ်ဖိုင်ႏယင် ပါထိုသားအောဝ်ႏ၊ တခွန်သားနဝ်ꩻ အလွေꩻ ကလောဒေသခမ်းသားတမွေးတောက် အလွေꩻ အဝေင်ꩻလင် လဉ်ခါအုံလမ်းသားဖိုင်ႏဒျာႏ၊ အလွေꩻ ဖေႏသတင်ꩻသားဖိုင်ႏတဲ့ အောဝ်ႏနဝ်ꩻမ အထူတခွန်လ။ ဇွန်လကိုလိုမ်းတကာတောက် မေလ 8 နီ မွေးရောင်ကိုခိင်း 4 နရီရပ်တဲ့နဝ်ꩻ ကလောဝေင်ꩻကိုကအောဝ်ႏဒါ ထာꩻမာꩻခွင်တဗာႏကို လဲင်သင်ကပါဒါ သင်ကဲတဆင်ယို ခမ်းဗာႏတခွန်သားထူတခွန်နဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻနီအကိုလိုမ်း ထဲင်ယင်လမ်းတဖြိုင်အကို တခွန်နဝ်ꩻ ပကျောက်ထင်နေ ဥတန်တင်တဲ့ ယါကိုက်ထိုလမ်းသားတခါထွူ ထူတခွန်လွေꩻခန်းႏဒျာႏ လဲင်သင်ပါ သင်ကဲတဆင်နေနေသွူနဲ။ ကခမ်းဗာႏတခွန်သားကထူတခွန်ဒါ သင်ကဲဖိုင်ႏယိုတဲ့ ဗာႏတွေယိုခါ တလခဲတောက်ဒိုနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ ကွပ်စွန်သင်ကဲထူမာခွိုငါနဝ်ꩻမ ဒေသခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အောဝ်ႏနာလန်ပါဗာႏ နမ်လိုမ်းဗဉ်ရေဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်နဝ်ꩻမတဲင် ဆဲင်ရာတဝွန်အောဝ်ႏသားဖိုင်ႏအနေ အောဝ်ႏလိုအွဉ်ထွု တိုသမ်ယင်ငါ လိုမ်းဗဉ်ရေအကျိုင်းတဲ့ ဒေသခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အောဝ်ႏကွိကို ဒေါ့ꩻရောင်ႏနုဲင်းနဝ်ꩻသွူနဲ။ မွေး ဆီဆိုင်ဝေင်ꩻနယ် အုံပုံလောင် ဒုံနောင်သမ်ဗတ် ကျောင်းနောင်သမ်ဗတ်ကိုတဲ့ ပတမဝါနဝ်ꩻ ထင်ထူတခွန်က ဝေꩻသင်ခါသီဖိုင်ႏဖိုင်ႏ ပဝါဗက်ဖိုင်ႏနေနေတဲ့ ယိုခါနဝ်ꩻ တခွန်သားတမဝါ ဒေသခမ်းသားဖိုင်ႏ ဆွမ်ႏလလဲန် ကရီခိင်းတဲ့ ထူတခွန်ဗာႏဖို့လဲန် ဝွင်ႏသကဵုဖိုင်ႏ ဝွင်ႏဆွမ်ႏလဖို့လဲန် တလဲင်နေနေတဲ့ တခွန်သားတမဝါနဝ်ꩻ အဝါနဝ်ꩻ ထွာလိုꩻထီပျိုန် အမါနဝ်ꩻ ထွာလိုꩻဟိုနမ် စကုံဖဲတဲ့ ဒေသခမ်းသားဖိုင်ႏ ဒေါ့ꩻနဲခဲကလာ သေထွာဗာႏ လဲန် ခမ်းဗာႏဖို့လဲန် ဝွင်ႏဆွမ်ႏထူတလဲင်တဲ့ တခွန်ထူဗွန်ယင်ထန်နယိုနဝ်ꩻ အလွေꩻ တဝွန်အောဝ်ႏသား တထူရေဖေႏခြေင်ငါတောက်လွေꩻဗာႏနော ဆွမ်ႏလထွူ တွဲတမ်ဗွန်ရွဉ် အွဉ်စွာခဲက ဝေꩻသီးတဲ့တတွင်တောက် အထူရာယင် နယိုနဝ်ꩻ ထင်ထူတခွန်တွဲပါစွန် ဗွန်ကျိုင်းကို ဒေသကိုတခွန်သားလုင်းလွဉ်ထန်နယိုနဝ်ꩻ တဝွန်အောဝ်ႏသားဖိုင်ႏ လိုခုမ်မာꩻခြေင်ငါလဲန် တီးကန်ဖိုင်ႏ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး နီသွောန်းသီးကသ့ထွားကဒေါ့ꩻခြိုက်ဒါ တခွန်သားအခရာနဝ်ꩻ အွဉ်ထွူကတခုင်းယို ဆဲးတနီမဲ ဒေါ့ꩻစုပ်ထဲင်ယင်နဲ။ မွေး ခမ်းရွဉ် ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွောန်းသီးဒေါ့ꩻစုပ်ငါလွေꩻလိုင် တောင်ႏကီးဝေင်ꩻနယ်ကိုအခရာနဲ။ တောင်ႏကီးဝေင်ꩻနယ်ကို အတွင်ယို ထူချာမူးတမိုင်ဖိုင်ႏအဟောင်း ခွန်ကျော်ခမ်း ထိုင်ခြိုက်နေစမုံ။ ဖြာခမ်း အခဝ်နဝ်ꩻ တောင်ႏကီးဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ လိုꩻမူတဖြာႏ ဖေ့စ်ဘွတ်လောင်း တဲမ်းကောမန့် ဝေဖန်စဲးမန်းတဲ့ ခမ်းဗာႏစဲးမန်းဆွမ်ႏလထွူ ဗင်ပါစွန်အမူ ငါးတယက်ငါးကရီးအကျိုင်း သေထွာဗာႏသွူ။ ကခမ်းဗာႏဝွင်ႏဆွမ်ႏလနဝ်ꩻ အမင်းဟဲ့ နန်းဧကရီကျော် ထွူ ဖေ့စ်ဘွတ်လောင်း ဝွင်ႏကဒင်ႏခါဒါ ပုတ်တဗာႏကို နွို့တဲမ်းဝေဖန်သော့ꩻထားတဲင် တောင်ႏကီးဟံႏနယ် ယဲစွိုနဝ်ꩻ ဆွမ်ႏထူခန်းႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပင်းဝွို့ꩻတွမ်ႏကီစါယိုတဲင် သတင်ꩻရေခိုသားတဖြာႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယိုသွူ။ ကေတီဗေဗီ တောက်လောက်ဗီ ဖေ့စ်ဘွတ်ပေ့ချ် ကဒင်ႏခါဒါ လရောင်အောက်က ကုမုဒြာ ငဝ်ႏသချင်ꩻကို ဝေꩻနဝ်ꩻ နွို့တဲမ်းကောမန့် ဝေဖန်ဒေါ့ꩻတဲ့ ခမ်းဗာႏဝွင်ႏဆွမ်ႏလနဝ်ꩻ။ သ့မန စဲးမန်းအစိုးရဖဲနဝ်ꩻတဲ့ နန်းဧကရီကျော် ကတဲမ်းဒါ ကောမန့်နဝ်ꩻ ခြေင်ဝွို့ꩻလွေꩻ နိုင်ငံတော်ကုန်စိတ်ခါ ထွာနုဲင်းသော့ꩻတမ ဒေါ့ꩻဝွင်ႏနုဲင်းနဝ်ꩻကြားဖိုင်ႏတဲ့ ဆွမ်ႏထူဗာႏဒျာႏအကျိုင်း ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ တောင်ႏကီးယဲစခန်းကို ယဲစွိုဖိုင်ႏ အောဝ်ႏရီစက်ခါလဲန် နန်းဧကရီကျော်ထွူ ကလိုꩻအပ်ဒါ ထိုင်ထွားစက်ချေမှုဖိုင်ႏတဲ့ အီႏခွမ်မာꩻလွေꩻအကျိုင်း သေထွာဗာႏသွူ။ ငဝ်ႏသချင်ꩻသား မေသက်ထားဆွေကရွတ်ဒါ လရောင်အောက်က ကုမုဒြာ ငဝ်ႏသချင်ꩻနဝ်ꩻ ထွာရေမိုးရွတ်ဖေႏစဲးမန်းအစိုးရတာႏ နုဲင်းနဝ်ꩻတဲင် အွန်လဲင်း လိုꩻမှုလမငါလောင်းတဲ့နဝ်ꩻ အဝွင်ရေတပ်ကျိုးသားအခါတဲ့နဝ်ꩻ အောဝ်ႏဝေဖန်ဒေါ့ꩻရောင်ႏအာႏနေနေသွူ။ မွေး ကျော်ခမ်း ငဝ်ႏသချင်ꩻနဝ်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ဝွင်ႏဝေဖန်ဒေါ့ꩻသား အဝ်ႏအာႏတန် ပင်းဝွို့ꩻတွမ်ႏ စဲးမန်းဆွမ်ႏထူ နန်းဧကရီကျော်အခရာတဲ့ ဝွင်ႏကော့ဒေါ့ꩻသားအာႏတန်နေနေ။ ယဖြဖြနဝ်ꩻ ရိုꩻတွိုက်စွန် ဝေဖန်သီးတဲ့ သီးဆွမ်ႏထူနုဲင်းနဝ်ꩻကြားနဝ်ꩻ တခမ်းလုမ်း ခမ်းသားလိုꩻထုဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ခမ်းဗာႏလိုꩻလဲန် သီးအွောန်ခမ်းထောင်ႏ ကဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻကြားဖိုင်ႏတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေးရန် ခမ်းရွဉ် နယိုခါနဝ်ꩻ ခမ်းသားလိုꩻထုဖိုင်ႏတဲ့ အုံသော့ꩻဗာႏဒျာႏ ဝေꩻသီးစူဆလတဲ့ အအုံအအောဝ်ႏ အဒေါ့ꩻအဖြာဖိုင်ႏနဝ်ꩻ မီးအွောန်သတိနဝ်ꩻပင်းဟဝ်။ ဝေꩻသီးထာꩻမာꩻဖိုင်ႏယို နီကျိုက်တဲ့နဝ်ꩻ ကျိုက်တောက်တဲ့နဝ်ꩻ ပေါနီနမ်းအအုံကဒျာႏ မန်းခမ်းကိုနဝ်ꩻ ဝေဖန်ဒေါ့ꩻတောက်ဝေꩻသီးနဝ်ꩻ အဟဝ်သွူသနေ။ ယဖြဖြနဝ်ꩻ ပင်းဝွို့ꩻတွမ်ႏ ဖေႏအားစဲးမန်းအကျိုင်းခရာဖိုင်ႏယို တမာကောက်တူႏဖိုင်ႏတဲ့ တဲမ်းဒေါ့ꩻဝေဖန်တဲင် နီနမ်းနဝ်ꩻ ပေါႏစောင်ႏနီဒျာႏ နမ်းအကောက်ကျဲးနဝ်ꩻ တွမ်ႏဝေဖန်ဒေါ့ꩻနုဲင်းမွိုင်းဝွင်ႏ မဉ်ႏဖေႏသတိပါငါ ခမ်းသားမွိုးဖါသီးဖိုင်ႏနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ ဖူဝေးမွိုးဖါအမျာꩻသီးတာႏ ပင်းဝွို့ꩻတွမ်ႏ လုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ နီသွဉ်းသီး အဝ်ႏဒေါ့ꩻဖေႏသတိနဲသေသေဒျာႏတဲ့ လိုꩻလက်နာငါဝွင်ႏသွူ။ မဉ်ႏရိုနဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻကို ကရီး အောင်မြေသစ်နမ်းပဲင်ႏသွဉ်လိက်ကျောင်ꩻအမှု အခေတ်နေနဝ်ꩻ အဝ်ႏလဲဉ်းနုဲင်းမုဲင်ꩻနဲ ဟုံးထွားထဲင်နေ။ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻ သစ်တောရပ်ကွက်ကိုကအဝ်ႏဒါႏ အောင်မြေသစ်နမ်းပဲင်ႏသွဉ်လိက်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ယိုခါအစိုႏရဖဲ ပေတငါလဲဉ်း ဝေသီးကျောင်ꩻတဲ့ အဝ်ႏဟုံးထွားထဲင်ယင်နေနဝ်ꩻ ကထွူလွမ်ကျော်ခါဒါႏ ကျောင်ꩻသားမုင်ပေ ကျောင်ꩻအုပ်ပခို သနီသွဉ်းနဝ်ꩻတဲ့ ယဲစွိုဆွမ်ႏထွူ ချလွေလဲဉ်း ရာဇသတ်တန်ပုဒ်မ 376၊ 363 တွမ်ႏ ယက်ကိုင်ဝွင်ႏကာယိန္ဒြေအမှု ပုဒ်မ 354 နဝ်ꩻလိုမ်းတကာတဝ်း တွမ်ႏပုဒ်မ ငါးတုံးညက်ငါးတဲ့ ခမ်းဗာႏနေနေ ဝွင်ႏချလွေအမှုနဲနဝ်ꩻသွူ။ သေမန ကျဲမန်းအစိုႏရကျူဆလ ပညာရေးဝန်တန်ဌာနအနေတဲ့ ပင်းဝွို့ꩻတွမ်ႏကြေးကြားယိုအလောင်း အောင်မြေသစ်နမ်းပဲင်ႏသွဉ်လိက်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ပေတငါဗာႏအကျောင်ꩻ ချလွေဗာႏအမင်းနဲနဝ်ꩻသွူ။ ပင်းဝွို့ꩻတွမ်ႏကြေးကြားယိုတဲ့ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏပညာရေးရုံးကို တာဝန်အဝ်ႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းယိုသွူ။ ဝေသီးကျောင်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ကျစွန်ကကျက်ချေထွူအမှုခိင်ခါ ပေတငါခါလဲဉ်းရန်ရန် ကထွားကျခိင်နဝ်ꩻ လိုပေဖိုင်ႏ လိက်ကြေးပွယ်တဲ့ သမ်းအီအဝ်ႏတဲ့ မဉ်ႏပေသွူနဝ်ꩻခါနဝ်ꩻ မဲလိုပေသွဉ်လိက်တနင်တာ ထွားအီတောအယပ်အခိုင်တဲ့ ကလိုꩻမာꩻဒါႏထာꩻမာꩻဖိုင်ႏ မာꩻထွူချွင်းနေနဝ်ꩻလုမ်း တဲ့ယိုမငါ အောင်မြေသစ်နမ်းပဲင်ႏလိက်သွဉ်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ပေတငါလဲဉ်းတစက်လုမ်း။ သေမန ကျဲမန်းအစိုႏရဖဲတဲ့ ပင်းဝွို့ꩻတွမ်ႏ ပုဂ္ဂလိကနမ်းပဲင်ႏသွဉ်လိက်ကျောင်ꩻ ဥပဒေဖိုင်ႏယို 2023 ဗာႏနေင်ႏခိင်ခါ ပြဋ္ဌာန်းခါထွူလဲဉ်း ပင်သဆာကျောင်ꩻမူဝါဒဖိုင်ႏ ဟဲထွူချရာဖိုင်ႏ ကျစွန်နမ်းပဲင်ႏသွဉ်လိက်ကျောင်ꩻမူဝါဒဖိုင်ႏယို ဒေါ့ꩻသေခါလဲဉ်းနဝ်ꩻမ လက်နာမှုမဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ ဥပဒေအတိုင်း အဝ်ႏကိုင်ဗော့ထူရေလုမ်းအကျောင်ꩻ ဝေနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်နဲနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ ကျဲမန်းအစိုႏရဖဲနဝ်ꩻ အောင်မြေသစ်နမ်းပဲင်ႏသွဉ်လိက်ကျောင်ꩻလိုမ်းတကာတဝ်း ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏကိုကအဝ်ႏဒါႏ နမ်းပဲင်ႏသွဉ်လိက်ကျောင်ꩻအလင်ဖိုင်ႏတဲ့ လိုꩻတလက်နာတဝ်းစည်းကမ်းဖိုင်ႏ တွမ်ႏဥပဒေ တကဲနီတဝ်းကျောင်ꩻဖိုင်ႏယို ကပေထိုနဝ်ꩻကြားဖိုင်ႏတဲ့ အဝ်ႏနဲနေနဝ်ꩻသွူ။ နင်ခမ်းရတ်နွေ၊ နီသွဉ်းသီးကသေထွာကဒေါ့ꩻခြဲဒါႏ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအခရာနဝ်ꩻ အန်ထွီကတ်တခိုင်းယို ဆဲးတနီမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်ယင်နေ။ မွေး ခွန်ကျော်ခမ်း၊ ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေလိုက် ထွဲင်ခမ်းကို ပအိုဝ်ႏပေတဖြာꩻ အံႏမာအစုအဝ်ႏသွဉ်းတဲ့ သီထိုဗာႏအကျောင်ꩻခရာနဲ။ နဲရိုး ကအံႏမာသွဉ်း ပအိုဝ်ႏလိုယွဲနဝ်ꩻ အုံအဝ်ႏထွဲင်ခမ်းအထိုင်ဖဲမဲဟောင်း ခမ်းရတ်။ ကအုံအဝ်ႏဒါႏ ထွဲင်ခမ်းအခဝ်ထင် ဝေင်ꩻကိင်မဲကို ခြဲပလောင်ထာꩻမာꩻ ပအိုဝ်ႏပေတဖြာꩻနဝ်ꩻ ကွပ်စွန်အံႏမာသွဉ်းအစုအဝ်ႏသားတဲ့ ဇွန်လ 5 နီꩻခိင်ကို သီထိုဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အံႏမာသွဉ်းအစုအဝ်ႏသားတဲ့ ကသီထိုဗာႏ ပအိုဝ်ႏပေတဖြာꩻနဝ်ꩻ ခမ်းချေကိုရပ်ရာဇာတိနဝ်ꩻ အဝ်ႏဒျာႏ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ အိုင်နွိုင်ဟွင် ထီးတဖြေးဒုံကိုထွူ အသက်နဝ်ꩻလ 29 နေင်ႏ အမဉ်ꩻနဝ်ꩻ ခွန်မောင်ဖြူဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ခွန်မောင်ဖြူနဝ်ꩻ လွေထွမ်သဲင်သွဉ်းတခြာကိုထွူ သဲင်ဒုအံႏချေအလမ်း သွဉ်းနဝ်ꩻထွာအစုအဝ်ႏသားသွဉ်းတဲ့ ဝေတသေတဝ်းနဝ်ꩻမ အံႏသွဉ်းဒုထိုင်ထွူ အော့ခန်ဒျာႏထါ ခမ်းစာဗာႏခန်ဒျာႏ သွီမူမဲဝေးတဲ့ ထင်ဗာႏခန်ဒျာႏတသီးရုံ ထင်တသီးရုံလဲ့ ကဲနွောင်တဝ်းဒွုမ်တဲ့ ဇွန်လ 5 နီꩻနဝ်ꩻ သီထိုဗာႏခန်ဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပင်းဝွို့ꩻတွမ်ႏကြေးကြားယိုတဲ့ ကအဝ်ႏဗော့ဒါႏ ပအိုဝ်ႏပေကသီထိုသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုနုဲင်းယိုသနဲ။ အံႏသွဉ်းဒုထွူ အခေနေနဝ်ꩻ ကွဲးဟဲလွဉ်စွဉ် အော့ထါ သွီမူမဲဝေးတဲ့ အဟါနဝ်ꩻ ပသာလွေဗာႏခန်ဒျာႏတသီးရုံ ပသာခန်တသီးရုံတဲ့ ကုယလိုမ်းလတလဒွုမ်နဝ်ꩻမ အသီထိုဗာႏခန်ဒျာႏ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ခမ်းခါလာတွင် သွဉ်ဖိုင်ႏ လွိုင်လန်လဲဉ်းရာသီတဲင် တ ခြဲပလောင်ထာꩻမာꩻသားဖိုင်ႏတဲ့နဝ်ꩻ ဒေႏသခမ်းသားဖိုင်ႏတဲ့နဝ်ꩻ အွဉ်ဝွင်ႏ ထွမ်ရောင်သွဉ်ဖိုင်ႏ အံႏရောင်သွဉ်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ သွဉ်ယက်မျိုးမျိုးနဝ်ꩻ အံႏလသွဉ်တွမ်ႏ အစုအဝ်ႏ အံႏတလတဝ်းသွဉ်ယို အပုံဗွန်ဝွင်ႏတဲ့အဝ်ႏနဝ်ꩻမ ကိုင်းအံႏမာဒါႏဝွင်ႏတဲင် မဉ်ႏအံႏမာနဝ်ꩻသွဉ်အစုယို ဗာႏခွင်ပါလွဉ်နွောင်ဒါႏ နီလိုသီးအသက်အန္တရာယ်နဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမတဲင် ဗော့မဉ်ႏထွမ်သွဉ်ဖိုင်ႏ ဖြေအံႏသွဉ်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဗော့မဉ်ႏတသေငါႏစဲင်တဝ်းနဝ်ꩻ လိုအံႏတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ႏထွူ သွဉ်သီးအမျိုးနဝ်ꩻ အံႏရောတွမ်ႏ ထာꩻအံႏလင်ဖိုင်ႏတဲ့ တဟဝ်ကလိုတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်နဝ်ꩻမ ဗော့မဉ်ႏအံႏလဲဉ်းသွဉ်နဝ်ꩻ ထာꩻအံႏလင်ဖိုင်ႏယို မဉ်ႏအံႏရောတဝ်းဝွင်ႏနဝ်ꩻ အဟဝ်သွတ်နဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ႏအံႏလဲဉ်းသွဉ်လဲ့ အွဉ်ခါပစာ အနာရီပဲင်ရပ်မ အံႏထာꩻအံႏလင်နဝ်ꩻ အန္တရာယ်အကင်းသွတ်နဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ႏထွူ ယိုခါနဝ်ꩻ ဒေႏထန်ခိင်တဲ့ အလွဉ်နဝ်ꩻမ ကစွဲအံႏဒါႏဒေႏ ဖူဝေးပအိုဝ်ႏသီးဖိုင်ႏအနေတဲ့နဝ်ꩻ သွဉ်တွမ်ႏဒေႏယိုတဲ့ အံႏရောဝွင်ႏလတဝ်းလလာနဝ်ꩻသွူ။ ကထွူထိုလဲဉ်းဒါႏ မေလ 27 နီꩻတဲ့နဝ်ꩻ ထွဲင်ခမ်းအခဝ်ထင် မဲဟောင်သွန်ဝေင်ꩻနယ်ႏ ဒုံတဒုံကိုကအဝ်ႏဒါႏ ဒေႏသခမ်းသားဝွင်ႏနီယို ဝေသီး လွေထွမ်သွဉ်တခြာကို တနသွဉ်အစုအဝ်ႏသားတဲင် ကွပ်စွန်အံႏမာသွဉ်အစုအဝ်ႏသားတဲ့ သီထိုဗာႏကနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်စွန်အံႏမာသွဉ်အစုအဝ်ႏတဲ့ ကသီထိုဗာႏသား အဝ်ႏအလွဉ်နဝ်ꩻမ ခမ်းခါလာခိင် မဉ်ႏအံႏသွဉ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုအွဉ်သတိအံႏငါဝွင်ႏထွူ မဉ်ႏတသေငါႏစဲင်တဝ်းနဝ်ꩻ တွမ်ႏအံႏမွဉ်ဝွင်ႏအကျောင်ꩻတဲ့ ထွဲင်ခမ်းခြိုင်စံရေꩻတွမ်ႏ လိုမူစွဲကမ်းရေꩻအစွိုꩻတဲ့ ဖေႏသတိခါနဲနဝ်ꩻသနဲ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေ၊ နီသွဉ်းသီးကသေထွာကဒေါ့ꩻခြဲဒါႏ အံႏမာသွဉ်အစုသားအခရာနဝ်ꩻ အွဉ်ထွူကတ်တခိုင်းယို ဆဲးတနီမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်ယင်နေ။ မွေး ခမ်းရတ်၊ ဆဲးတနီမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်ယင် မဲဒင်ႏနယ်ပါလဲ ဝေင်ꩻနယ်ႏလအခရာဖိုင်ႏ။ မွေး ကျော်ခမ်း။ ကောနာခမ်းဖေႏဒါႏခမ်းသားသီးကားကောက် ဟိုင်ဟဝ်ကစီတာငါသွူအို နီဗွေသီးအမော့အကျောင်ꩻဖိုင်ႏယို မဉ်ႏမ့န်ဖန်ဖြဲဒါႏနဝ်ꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ နန်းခရာတလိုတဝ်း တဲ့မသလွဉ်နီလိက်တဲ့ လနွောင်ဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဆဲးတနီမဲ လိုမ်းဗဉ်ႏမွဲအဝ်ႏ နီသွဉ်းသီးအီႏဒင်ႏနယ်ထဲင်ယင် ဒေႏသခမ်းသီး နမ်းမော့အခွဲအကျောင်ꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။